Osteria numero uno, in casin no c'è nessuno. Ci son solo preti e frati che si curano beati, daghela ben biondina, daghela ben bionda. Cosa te speti ti pa sto programa qua sul tubo? Me, sul tubo del ceso, naturalmente. Me speto na bona campagna eletorale, che tuti i agricoli, destra e sinistra, no me inporta a politica che i xe, i vote mi, parché mi costruirò un'Italia su l'agricoltura e su la vera giustisia, no come adeso che mi se bevo do bire e so san, i me ritira a patente. Però riva el cojon inbriago marso, Dio can, tira soto na pora vecia, cusì che fa? I ghe dà sie mesi de, Dio, dai che te ga porco. Fa. Di domiciliari e basta, finìa là, frequenta Madonina pa un ano, fa i esami del sangue, bla bla bla. Che la gente là va mesa in galera par 20 ani, parché queo xe omicidio colposo e da qua no ghe scapa un pese. No, disemo che xe omicidio coraboso, parché... Coraboso, sì, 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 insoma, ovviamente. Bon, dai, magari coraboso, tuti i tosati adeso super alcolici. Ma tosati, super alcolici, xe solo par ricojonirse, che voialtri xe queo che fè tuti i dì. Bevè na bela ombra de vin, che na baia de vin, oltre a ombra, a baia de vin, la xe la pì bela, te ridi, te schersi, te tronbi, avanti, drio, qua e là, su e zo. E oltre al vin roso, cosa bevi ti? Mi me so rafinà, anca se so greso de mio parlando, contando storie de leame, mi bevo Franciacorta, che xe un signor vin, a se perda. Fra un po' sul tubo usciranno anche dei fumetti che ho fatto in classe con dei miei compagni di classe. Il fumetto si intitola El Leamer e parla della vicenda di Diego, Cesco, Alvise e Cuca che sono alla presa con il trattore, con il leame e con i campi da arar. Che xe sempre el poco leame che ve digo, voteme, parché ghe xe bisogno de leame a sto mondo, che xe tanti face da merda, tanti tochi de merda, però purtropo no i se pol trasformar in leame. Par cui, tra mi che tiro su el leame co la forca, che altro che scarica el bilico de zago, e tira su porchi. E tira su porchi, no so vuto che te diga. Bon, dai, un saluto qua ai ascoltatori. Saluto agricoltore, e adeso, prendendo dai Catalanois, ve digo el proverbio del giorno. Voria cagarme doso, pa la casa cambiarme. Bona. Fermo restare bacalà, pigli, bate, pighe ben boni. E via cusì, amici. Ciao, Vise. Ciao, agricolo!